नमस्कार। अज्ज एह् मेरी वीडियो बच्चें दे बारे च ऐ। बच्चे हसदे खेढदे रौंह्दे ते इस बिच दस्से दा ऐ कि बच्चे कुस टाइम खुश होंदे न, खुश रौंह्दे न। तो एह्दा शीर्षक ऐ, इसदा कविता दा नांऽ ऐ "बच्चे बड़े खुश होंदे न"। तो शुरू करना। अपनी मम्मी गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपने पापा गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपनी नानी गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपने नानू गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपनी मासी गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपनी दादी गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपने दादू गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। अपनी बूजी गी दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। आइसक्रीम दी भरोची दी कटोरी दिक्खी बच्चे बड़े खुश होंदे न। बर्थडे यानी जन्मदिन गी मनांदे ते थ्होए दे गिफ्ट दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। 26 जनवरी गी औंदे दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे, क्योंकि 26 जनवरी च उʼनेंगी बड़ा खुशी होंदी, प्रोग्राम करने होंदे, हस्सना, खेढना, गाना। देआली दा ध्यार दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न, क्योंकि देआली ध्यार च बी उʼनेंगी पटाखे चलाने, मठाइयां, कपड़े बगैरा, पैसे बगैरा खर्चने बास्तै मिलदे न। इस कारण बच्चे बड़े खुश होंदे न। कुरकुरे, चिप्स, मोमोस, कुलचे, समोसे, मैगी, चॉकलेट, ठंडे जूस दिक्खियै, तो एह् चीज़ां दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। नमें सूट ते बूट आंदे दे दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे न। स्कूलै च औंदियां छुट्टियां दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे। सोचदे छुट्टियां पौङन ते अस मौज मस्तियां करगे। पेपर जेल्लै खत्म होंदे दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे। पेपर चला दे होंदे तो उंʼदी इक टैंशन फ्री होई जंदे बच्चे, तो फिर खुश होंदे बड़े। पेपरें च पास होंदे दिक्खियै बच्चे बड़े खुश होंदे, पास होंदे, क्योंकि साल्लै दा उʼनें पेपर मेह्नत कीती दी होंदी, पास होंदे, बड़े खुश होंदे। घरै च अगर कोई नमां फोन आह्नी छुड़ै ते बच्चे बड़े खुश होंदे। एह् ही बच्चें दे बारे च मेरी अज्ज वीडियो, ते किस टाइम बच्चे जेह्ड़े खुश होंदे न। ते कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो।